بىزنىڭكى ۋاشىنگتوندا 11-ئاينىڭ 12-كۈنىدىن 13-كۈنى ئېچىلىۋاتقان ئاشۇ بىزنىڭ پائالىيەتلىرىمىزگە ئامېرىكىدا تۇرۇپ ئۆزىنىڭكى پۇرسىتى بار شەرقىي تۈركىستانلىق دەيدىغانلارنىڭكى قاتنىشىشىنى تەكلىپ قىلىمەن. بىز سىلەرنىڭ دۈشمىنىڭلار ئەمەس. بىز ھېچ زامان سىلەرنىڭ دۈشمىنىڭلار ئەمەس، قەدىرلىك ئۇيغۇر قېرىنداشلىرىم، قازاق قېرىنداشلىرىم ياكى باشقا قېرىنداشلىرىم. بىز پەقەت سىلەرنىڭ ھەم ھەممىمىزنىڭ بىردىنبىر دۈشمىنىگە قارشى تۇرغۇچىلارمىز. ئەگەر بىزنىڭ گۇناھىمىز، بىزنىڭ رەزىللىكىمىز، بىزنىڭ ئەبلەخلىقىمىز، بىزنىڭكى بۇ ئىشنى قىلالماسلىقىمىز بولۇپ قالغان بولسا، بىز پەقەت مۇشۇ بىر نىشاننى تونۇغانلىقىمىز بولۇشى مۇمكىن. ئۇنىڭدىن باشقا گۇناھىمىز يوق بىزنىڭكى. شۇنىڭ ئۈچۈن تارتىنماڭلار. دۈشمەن كۆرمەڭلار بىزنى. سىلەرنىڭ دۈشمىنىڭلار يېتىپ ئاشىدۇ. دۇنيانى تىترىتىۋاتقان بىر دۈشمەن بار. بىزنىڭ يېنىمىزغا كېلىڭلار. ھۆكۈمەتكە قاتناشمىساڭلارمۇ، پۇل ئىئانە قىلمىساڭلارمۇ بولىدۇ. ئەمما بايرىقىڭلار چىققان ۋاقتىدا مۇستەقىللىق ھەققىدە دېيىلگەن گەپلەرنى غۇرۇر بىلەن تىڭشاپ كېتىڭلار بىر كۈن بولسىمۇ. بۇنىڭ ئۈچۈن سىلەرنى مەن تەكلىپ قىلىمەن. ھۆكۈمەتنىڭ رەئىسى بولۇشتىن قورقماڭلار. ھازىر ھەممەيلەن بۇرجەك-بۇرجەك بولۇپ، ھەممىمىز بىر كىچىك بىر تار دائىرىدە تۇرۇپ دۇنيانى كۆزىتىدىغان، ھەممىمىز گۇرۇپپىلىشىۋاتقان، غۇژمەكلىشىۋاتقان مۇشۇ ئەھۋالدا بىزنى ھېچ بولمىسا ئىككى كۈن بولسىمۇ شەرقىي تۈركىستانلىق بولۇش سۈپىتىمىز بىلەن ئاشۇ بىزنىڭ خاتىرىلەش پائالىيىتىمىزگە داخىل قىلىڭلار. ئۆزەڭلارنى شەرقىي تۈركىستانلىقتەك ھېس قىلىڭلار. بىر ۋەتەننىڭ يوقالغانلىقىنى، بۇ ۋەتەن ئەسلىگە كەلمىگۈچە بىزنىڭ كۆزىمىزگە ئۇيقۇ كەلمەيدىغانلىقىنى، يېگىنىمىزنىڭ يېگەن، كىيگىنىمىزنىڭ كىيگەن، يۈرگىنىمىزنىڭ يۈرگەن، ئويلىغىنىمىزنىڭ خىيال بولمايدىغانلىقىنى بىر كۈن بولسىمۇ، ئىككى كۈن بولسىمۇ ئەسلەڭلار بىز بىلەن بىللە. بۇنىڭدىن قورقماڭلار. بۇنىڭدىن سىلەر ئەركىن دۇنيادا، ئامېرىكىدەك بىر ئەركىن دۇنيادا قورقماڭلار. ئېھتىمال ھاياتىڭدا بۇنداق پۇرسەت جىق بولماسلىقى مۇمكىن. دىدارمۇ جىق غەنىيمەت بولۇپ كەتمەسلىكى مۇمكىن. مەن مۇشۇ دەپ قوياي، ھەممىڭلارنى مەن ھازىر ساھىبخان بولۇش سۈپىتىم بىلەن ھەممىڭلارنى بىزنىڭكى شۇ پائالىيىتىمىزگە تەكلىپ قىلىمەن. قالغان تەپسىلاتلارنى بىزنىڭ تور بېتىمىزدىن ياكى ھۆكۈمىتىمىزگە خالىغان بىر ئادەملەردىن سوراپ بىلىپ بېرىپ نېمە قىلساڭلار بولىدۇ. سىلەر ھەر ۋاقىت سىلەرنى كۈتۈش ھەر ۋاقىت بىزنىڭكى بۇرچىمىز، قولىمىز كۆكسىمىزدە. سۆزۈم تۈگىدى. ما بىرىنچى سوئالغا. رەھمەت، رەھمەت. بۇ ناھايىتى ياخشى گەپ قىلىپ بەردىڭىز بىزگە. بىزنىڭ مۇستەقىللىق يولىدا مېڭىشىمىز ئىبادەت، غۇرۇر ۋە شەرەپ. ھەمدە بىزنىڭكى سىرتتىن كېلىدىغان مېھمانلارنى بىزنىڭ ئورۇنلاشتۇرۇشىمىز كېرەك بولغىنى ئۈچۈن بىرىنچى سىلەردىن بۇرۇن، 11-ئاينىڭ 1-كۈنىدىن بۇرۇن بىزگە خەۋەر قىلىپ قويۇشىنى ئۈمىد قىلىمىز.